Amigokuna, yapay kay wawqiykikuna y amiguykikuna, Lorgio Araujo Príncipemi, kanan willapäriyäshunki kay shumaq willakuykunata. Imanintaq kay shumaq willakuyqa? Kay shumaq willakuy nimantsik, huk runapash kapunä ishkay tsurin. Y tsayshi tsay menor kaqqa papäninta witiykur ninä: Papä, llapan bienesnintsikkunata, llapan tsay corresponde, pertenecemanqanta entregaykamay, nir. Niptinshi, papäninqa, claro, papäqa alläpa llampu shunqu, alläpa alli runam papänin kantsik, wawqikuna, panikuna. Tsuriyuq kaqqa mayantsikmi. Alli taytam kantsik. Aw, tsaychi papänintsik huk puchaychö nimarqantsik: Kay wamraykikush mañashunki tantata qaraykunkimantsuraq rumita, o pescadota mañakushuptikitsuraq qaraykunkiman culebrata, nirnin. Aw, tsaymi papäninqa kantsik siempre alli wamrantsikkunapaq alli kananta munaykantsik. Razonku manaku, wawqikuna, amigokuna? Tsayshi papäninqa huk kaynö maletinman qillayninta, kaynöman qillayta, llapan wäkakuna, llapan üshakuna, llapan chakrakuna rantikushqanta tsayman qurinä, llapan qillayta maletinman. Ve? Y niykurqa jovenqa aywakunä karu lado markapa. Mana pipis rikananpaq, riqinanpaq. Tsaynö aywakunä karu ladopa, karu markapa. Tsaychönashi qallaykunä, amigakunawan, amigokunawan, chip llapanwan malgastar, tsay maletinpita qillayta malgastarnin, kaynö maletinpita qillayta malgastarninna qallaykunä. Musicakunawan, amigakunawan, tsay discoteca ninqanpa aywar, cevichería ninqanchö, cervecería ninqanchö pasaypa perdikunä, kawakunä, hasta qillaynin manana kanqanyaq. Niykurna, qillaynin ushakaskiptinqa, payna wamayaskinä, y ninä, y takakunä punkukunata maytsaychö, tsay karu markachö. Y ni pi punkuta kichaparqantsu. Pero huk hunaqshi tarikurqan kuchita mitsikunallanpaq. Runa nirqan: Bueno, kuchita mitsikunaykipaq kuchillam kaykan, mana kantsu ima trabajo. Tsay markachö karqannatsu trabajo. Entonces payqa: No importa, kuchillatapis mitsikamushaq, alläpami mallaqaykü. Alläpanam kay semanaypana pachata mikütsu, nirnin. Es que qillayniki mana kaptinqa, amigo, pirä kä nishunki karu markachö? Manam, kanannaqa tiempo malum. Alläpa malumi tiempo, manam ni pi huk plato comidata qarashunki. Ve? Tsaynöshi kanä tsay markachöpis. Mana riqish runata ni pi qararqantsu ni imata. Tsayshi kuchikunata algarrobo ninqan plantapa murunta mikuyarqan. Y pay munaparqan, hamaraykarqan, tsaychö unchuraykarqan yarpachakurnin, kuchikuna mikuqta munaparnin, pachan mallaqaptin. Wawqikuna, panikuna, amigokuna, tsaynö kaytachi wawantsikkuna, jovenkuna munaykan, aykaqtaq aywakuyan? Mamäwan pelearir, papäwan disgustarir, o qillaynin kaptin, bolsikakurkur aywakuyan, niykur mana allichö gastan qillayninta. Pero muchuy tiempo chämuptinqa, maychötaq kawan? Maychötaq kanqa? Imanötaq kanqa? Ve? Imanötaq rikakun? Awmi, amigo kanmi, qillayniki kaptin. Awmi, amigo kanmi, sano kaptiki, robusto kaptiki, deporteman aywanaykipaq, discotecaman aywanaykipaq, pukllaq aywanaykipaq, amigakunawan cerveceríaman aywanaykipaq. Pero qillayniki mana kaptinqa, wamayaykanki, tristem kan, mana imaykipis kaptinqa, amigo. Ve, mamanta, taytanta haqir aywaqkuna llakipaypaq puriykan. Ve, tsayshi tsay joven ninä, kuchita mitsikuykanqanta yarpachakunä, y ninä: Kaychö nuqa mallaqaykä. Papänïpa markanchöqa hasta peonninpis pacha huntachi kaykan. Ve, arupaqninkunapis ni ima muchuy, ni imachö, nakaychö kayantsu. Pero kaychö nuqa mallaqaykä, kaychö nuqa waqaykä, kaychö nuqa sufriykä. Ima nishärä chärqa? Yachakurqan kaynö nirshi: Papá, he pecado contra el cielo y contra ti, nirchi perdonta mañakushä. Pecadochu karqö Dios Yayapa contran y papänëpa contran, pecadochu karqö, nishächi. Perdontachi mañashä, puntanman chaykurchi qunqurikushä, nirnin. Ve, wawqikuna, tsaynömi yarpachakuntsik. Imapis desgracia nuqantsikman shamtinrä, accidente nuqantsik shamtinrä, o qillaynintsik mana kaptinrä, ve, tsaykunata yarpachakuntsik nuqantsik. Tsaynö tsay joven yarpachakur nirqan: Mejor kuchitapis jaqiriykur aywakulläshä, nirshi, aywakallämunä tsay karu markapita. Shakallämurqan, y allawchi papäninnash siempre rikaraykämuq, taqaypachä wawallä, wamrallä aywarqan. Taqaypachä tumarkurqan, taqay esquinapachä, nirshi, todos los días tsay jirkanparä, tsay sitioparä rikaraykaq. Huk día yurirkamtinshi ninä: Päsunqa wamräpanöchä, pero ropan chipyaypa lachapachä ushakashchä, taqayqa wawallächä ëllu, nirshi masrä alkabanä, masrä witinä. Y cada vez más cercapaptinqa, tantiyanä rasunpaypa wamran aywaraykanqanta, rasunpaypa wamran kanqanta. Tsaynömi Papänintsik Dios Yayantsik, panikuna, wawqikuna, päsuntsëtapis yupaykan, rikaraykämun maychö purinqantsëtapis. Tsaynömi wawqikuna, panikuna, Señornintsik rikranta mashtakushpa shuyaraykämantsik. Tsaynömi wawqikuna, nuqantsik ingrato, chukru shunqu runa, chukru shunqu wamra, chukru shunqu jipash kaptikipis, papäniki, mamäniki shuyaraykäshunki perdonashunaykipä. Tsaypita masmi Dios Yayantsikqa, wawqikuna, panikuna, shuyaraykämantsik perdonamänapä, chaskimänantsikpä, kuyapämänantsikpä. Tsaytachi nuqantsik wawqikuna, panikuna perdishqun. Manami, wawqikuna, panikuna. Ve, tsayshi tsay joven cada vez más acercanä, cada vez más päsun y papäninpis acercämunä. Tsayshi qunqurikushpa papäninman: Papá, perdonaykallämay, nir qunqurikuykuptin, makallakurkunä papäninpis, wawqikuna, panikuna, amigokuna. Perdonayarqanchi ishkan, perdonanakuyarqan: Papá, hazme uno de tus jornaleros. He pecado contra el cielo y contra ti. Niptinshi papäninpis waqashpa makallakurkunä. Wanushpa kaq wamrä kawamushqa. Uqrakashqa kaq yurimushqa. Ve, wanushqanpita kawamushqa. Nirqa huk empleadoman qayakurinä: Muchacho, shamuy. Kay wamrämi uqrakashqa karqan, kay wamrämi wanushqa karqan, kananqa kawamushqa. Ayway zapato nuevo apamunki, pantalón nuevo, camisa, saco, llapan nuevo apamunki, kananmi fiestata rurashä. Kay wamrä yurishqantam alläpa kaynö kushikuykö. Y becerro gordotam qam wanutsimunki, nir mandanä, wawqikuna, panikuna. Fiestata rurarqan Dios Yayantsik, tsay huk pecador arrepentikaykamuptin, huk pecador pecadonpita yarqamushqa kaptin. Tsaymi wawqi, nuqantsik panikuna kantsik imayka basurachö vaso, shumaq vaso, lindo vaso jitaraykaqnö rakcha jutsantsikchö. Tsaypita yarqamushqa, tsaypita kutikamushqam Señornintsik rikranwan chaskikamäshun, alläpa kushishqa fiestata ruranqa cielochö angelkuna, fiestata ruranqa Papänintsik, hermanokuna. Tsëtam nuqantsik qunqakuykurquntsik, tsë ruraytam nuqantsik uqrakashqa puriykantsik. Imayyaqtä wawqi pani qam uqrakashqa puriykanki? Kutikamuy Señornintsikman. Manaku tsay jovennö qampis yarpaskinkiman? Creo que llutantachä ruraykä. Creo que mana alli ruraychöchä puriykä. Kutikushä Papänë Dios Yayaman. Ve, jaytariyäshunki, machashta jitaraykätsiyäshunki, tsay kinray hasta maqayäshunki, qamta gustashunki. Shumaq qaqllayki rachishpis puriykanki. Ve, shumaq ñawiki verdeyashqa puriykan. Shumaq sinqayki karqan wiksukashqa puriykanki. Imayyaqtä tsaynö purinki? Wawqi pani, kutikamuy kananta Diosnintsikman. Hasta borracho jitaraykaptiki, yana allqu shamuykur ishpapäshunki. Tsaynö kakunki imayaqtä? Tsay milanaypä asyarishqa jitaraykanki. Tsaypitam kutikamunki. Dios Yayantsik fiestata ruranqam qam entregakunqayki hora. Tsaymi kanan yachatsikuy kashqa. Wawqi, kutikamuy. Tsaymi nuqapaqa alläpa yarpachakuynë Diosta llapantsik qurikashqa sirvinantsikpaq. Gracias, tsayyaqllam kay palabra de Dios kanan hora karishqa, wawqikuna, panikuna, amigokuna.